Jara mon manosikota ekkena harap thai, jara mon manosikota ekka pabo hitte thai aide, tarare gom pottan judi degei dile harap pande. Gom hoda judi hoi, gom upodes judi docche oi, tara mone horonde ede more gobette, ede more bodnam gorette, ede more socchatte, ejanye dhoronor manosikota ejede. Te senotte olode ei sigune senokke dhoronor manje, jigune sanye monobhabo thai, tara hono hissu sigi no paron songsarot, duniyeganot. De, prokrito jibe nahi gom manuj obo, ede olode jattu no dosatte sikke pele ujur loi di, sikke ole mane se jabere loi di. Hintu helok kalak manjore sikke judi docche oi, tara uguredi gobi ekka dore aro. Oi bujon dodi judo gurinei. Jinissan olode hi oi, manujor prottekti manjor ekkan gyan buddhi ekkan thai. Sen judi bej judi olegoi, bej judi ole pelang bei olegoi, sokke mane bej bujon dodi adi. Mui honge senotte gyan buddhi pelang bei pore goi de, sigun buddhi ode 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 pelang bei pore di. E sene mane onyo ekkan hoda batta no ade ar. Tara sidu onyo hono ekkan sigibar no panar de. To so senottei mui hongte hi, ei kormophol bicchej no gojje manje, tara rakkanotte, hingseganotte manjore hoto je khoti goron de. Ikko manjor jokke nahi rag udibo, hoda batta hoder somoyot rag udile mane manjore jai tai hoi pelai. Tar hono berek no thai ar. Rag jogon ektal guri udibo de. Aro hingse monan, pijum monan jokke udibo, se pijum mon doi manjore khoti guribette te nanakkan guri chesta gore. Te sendokke dhoronor osolachol, solabira goranar harone se manuccho jonmo jonmantore te dugot puri jaiyon. Tui kormophol bicche no jacche ai, pabor phol bicche no jacche ai. Bicche no jam mone ole osubide nei. Hintu pholan je bhog gora puribo, bujo puribo pholan. Rago gongot tui hi hoide porani hotta goror, sur goror, eh? Manjore hi hoide, manjor hingse jagine jagi pijum gurinei guri tarar sompottini sur goror. O, ecche hi hoide tui mane hi hoide santa gundo goror, ecche tui mane mije hoda hor, protarona hoda hor, manjore gobor, manjore bonda minum goror, eda hoda undi, oda hoda undi sune don, manjore, manjor monani mane parok guri don, manjore, manje hojje baji dotte ai. De, te hi hoide ecche mane mod bang hor. Ei jinisseni jedokkani guribi, iyeni to sudu kormophol loi guri ebo. Bicche jano jabo nole tui. Sen do hono hodo kosang nei. Te senor gudiye manje onek onek dugot thandoi. Ei rakkanot purinei puri ikko manje, hotto manje dugot pore. Jokke nahi ta rakkan jurebo guri sokke te hobor pai de. Bhogoban Buddho do ei hoda no hoi. Rakkan judi ontoranot judi thele malen manje hono hissu hono jone hissu no gocche obade ole te gai gai duk pai. Jemen hodatte hodat ikko manje tore provoke gurilo, rag tuli dilo de ai. Tottun utte rag. Tui se balabo sujibette, tor ragkan sujibette manjore tui jai tai guri hole. Hintu tor monan santo obode, je no obo, bidiredi je angibo borabor. Honna duk par bidiredi tahole, je tui oi borabor duk potte. O, haron ragkan tor ontoranore jalar do. Rakkane to ontoranore je jalar, tui oi joli jotte. Bidiredi tui joli jor. Oni? Buddho jugor moddhe senokke ekkan ghotona ghotte de, tomare ekkan hoda hoi dong. Bhogoban Buddho, Buddho onar poredi tar ikko bhei lagede Onuruddho. Onuruddho bhante orohot onar poredi dhormo bilei dibatte tara adamot jeye. Ei sidu jeinei jei, mane sidu tar gedi hudummo loi egottore goi de. Tarar bon Rohini te no eje, ekkededi guri roye. Ene ene hoide ar Rohini hitte no eje, Rohinire dago. Ar Rohinire do no degong. No eje Rohini. Bhante iye tar hoide poja poja oye hi ekkan goda. Goda samra rug oye de ai de. Goda pora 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 poja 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 eje laje no eje de. Laje no ejette, o. Hoide ebar lai ho. Ene ene ecche. Ene ye bocchege. Hoide, "Rohini, ah, hitte no ejor?" Hoide, "Bhante, ye modo ja ekka sa. Esette," hoide, "mui lajange." Mane goda bandage gojje, goda bani muni ecche de ai de. Hi ekkan goda. Ese nokke de onekta. Te ene ene hoide, "Tui ekkan ham gor, Rohini. Tui hobor paj, ei jinokke dhoronor jontrona oide olode pabor phole oi. Haje tor jehetu ago jonomot tor pabo harone tor enokko iyot jogor, ei jonomot tui punyo ham gor." Ene ene mondiro dokke guri jade, pornosala hoide sini, sinukke ekkan tuli di. Tuli denar poredi aste gurinei nahi tar se iyegun ekkena hom oye, mane jala jontronan ekka hom oye de ai. Ene ene ekdine Tothagoto Bhogoban Buddho sidu jeye. Sokkeyo je Rohini je mili no pare goi, je lajai, pora agon do. Bekkune millon doi, hintu Buddho, iye, Rohini no mile goi. Te Buddhoyo thik sannye guri dagilo, Rohinire ebatte ho. Ene ene jeye. Dage, ar Buddho dager, indi no jene thebe. O? Ei jene jei, iye, hoide, iye, hitte no ejotte? Hoide, "Bhante, iye, enukke doronor henele lajai no ejonge." "Rohini, tor hoide enukke doronor hitte oye hobor pai?" Hoide, "Bhante, hobor no pang. Hobor no pang do, bhante." Ekka iye hoide, doye guri ekka ho. Hoi de na hitte nukko iye mor. Hitte dok pora pijora udon. Ei hotte agedi ek somoy tui rajar mok ele. Rajar mok tui jokke ele sokkene ikko dasi elode bile, sibe milebo ekkere mane doge moge hirbo gore para elode adi. Ekkana dol de ai dasibo ai. Ene ene se dasibo dolan edattun sojjo no oi. Hittey abada thanekko judi arele se dasibo judi lolegoi, rajagune tara dasiguno lon do hodo somoi. Ekkede lole se dore. Hi gojje, se iye dasibore pijum udinei, hingse udinei udi, hukkudodi daru bile ekko mane nuo ekko silum ekko loi dede. Te ai rani ai nuo silum ekko loi de. Te se silummot se hukkudodi daru di dede. Ene ene bichonanot do guli di. Te ei mane habor subor sap guri der ai, habor subor sap guri der ai. Se manujo loi se bichonanot do guli di. Ene ene ede gadi gudo aji bujor oi ai, se silummo ucche. Urine uri hukkudor. Ekko jai heye hukkudor, poran nigili jeba para oye. Te ene ene iyet gelo aro. Bichonat pojjegoi aro gum jebatte, hukkudor iye guri no parer. Ene ene sot jon pojjegoi, aro sej bej oi jegoi. Benne pore dode goda puli udi se hukkudone. Hacchoda, hacchoda, hacchoda goda eri jeye, eri jeye oi jegoi. Ene ene goda mane se pora dokke oi jeyegoi ta. Se iye, dasiborai de. Ei siyot pap oyede. Ei siyot pap oyede. Ei se papor phole Rohini norogot jeye. Uddurone oyo. Tare he jeganot senotte senokke pora pora oyede goda. Ekkore emon dhoronor pora pora, padol no oye pora oyede goda. Dei. Ei siyot hotte Bhogoban Buddho hingse je jinissan age, ei jinissanot purine guri manje onekkani pabo kormo goron. Ikko manjore tui jokke hingse guribe, pijum judi goroj, hingse judi goroj, pijum judi goroj, ei hingsegan loi, ei pijuman loi manjore tui khoti guribe, hintu khoti judi goroj, sen je to sudu ullo piri ejede. Ei rakkano darai manji, ei rakkano darai manji onek jone tara norogot jeyon, onek jone norogot jadon. Ei rakkanore olode senotte samalana dorkar. Haje rak bekkunottun thai, bekkunottun rak udi. O, bekkunottun rak udi. Hintu se rakkanore olode songboron gorana, rakkanore samele tona. Je rakkan utte se rakkane khoti guribo do tore. Rakkanore olode somuri tona jettur pare. Rak judi udile malen olode hoda no hoi. De, rak udile hoda no hoi. Rak judi udile olode hono ekkan hamot, hono ekkan iyet siddhanto no de. Rak udile. Te rak udile olode aro montobbo, nijor montobbogan manye sidu no de. Hitteni rak ogongot gyanan olode lugi thai. Te sot tui judi hoda hocche manjore bor hoda hobe. Manjore tui mane ja tai hobe, berek sara gurinei de. Te sot judi tui judi hono ekkan judi siddhanto judi nejacche oi, rak ogongot siddhanto judi nile malen bul siddhanto nibi. Ei jenotte rak ogongot olode rak udile siddhanto no neja, hono ekkan mane iye guribatte pulanan gohim guri siddhanto no nejai. De, aro ekkan rak udile de, iben gurim nahi, ubon gurim nahi, hokke don mane nana ekkan confusion thai dibo. Confusion thai dibo. Se iyot olode obo nokko gor, se nokko dangor nijor montobbogano no de. Hitte hole nijotto rag utte, mone sot, mone gorede tottun rag utte, jokon to gyanan ekka nei ar. Sot mane iyot gyani holine lab nei ar. Ar rag udile mane olode sokke nijore nije gyani mone goron. Jokke rag udibo sokke nijore nije gyani mone goron. Hitte? Karon sokke gyanan ekka no thai do. Ogyanane bajei dude. Ogyanane olode ohongkaran, ohongkaran aro jonmo de, ogyanane. Dei? Ogyanane ohongkaran jonmo dibo. Ohongkaran mane hi? Amiyo jesto, amiyo sresto, motto para dangor hono jon nei, pittimi gili para degonde do rag udile goi. Jinissan olode senotte Buddho hoide, bujjo ni? Rakkanore senotte samele ragana. Bujjo hodagan? Senotte Buddho hotte so tare rakkanore senotte samele ragana. Tor jidokkani age rag, tui se ragkan tor ejo song pele no paror, hotte de. Ejo song tor se pijum mone pele no paror. Se jinissan tui ekkan ekkan, ekkan ekkan guri pele de. Ei se desonagan sunine suni sittun durine Rohini tar sara jinganibot bana manjore doye bikke gojjede, bana manjore doye gojjede. Te jodi hono jone jodi ta sidu jodi bul golleyo, hono jone jodi ta sidu jodi bul golleyo, sibere te map gore de. Dei, sibere te hono ekkan bojong hoda no honei, direct sibere te mane map gore de ai. Puri pelayo de ai. Ei sannye gurinei nijo rakkan nije songboron guri, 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 guri jokke muri jeye bole, bujo ni? Muri jene je sorgot jeye. Tabodin sorgot jeye dulum ni guri. Te yo jonmeye bile ta mujungot sebo debeda thubo oyon. Te hoide ibe mo area-t, te hoide ibe mo area-t, te hoide ibe mo area-t, te hoide ibe mo area-t. Mane milebo eto dol oye goi, je samragani tar hoide poja poja, poja pora pora. Se sam ekkore piccho. Ekkore mane hoide jolong jolong dol, dol oye de ai. Ei senotte debedagune harari goronde, eda hoide mo area-t oide, eda hoide mo area-t utpon oide, eda hoide mo area-t utpon oide, eda hoide mo area-t utpon oide. Sejjone harari gotton, nei somadan no or, jere din je iye idu, Debo Rajendra idu jeyon. Debo Rajendra yo se milore dekke yo mane dol pede idunot hattun para lobar mane hotte ye noi. E Debo Rajendra bile bijarobbone bo bijar de, "Accha tui tara dekko jo tor hi oye, tor monanot hi ecche?" "O," hoide, "Maharaj, no hocchodi." Ei milebore dekkong matro hoide mo porananot hoide jeno hoide juddor durot dung durung dung durung gore para hoide mo porananot hoide senokke dulbar. Sannye hoide mane porantun gullo oi jeyegoi mo. Ta tui hoi sa aro. Tui jokke ei milebore first time jokke dekkoi sokke to monanot hi ecche? Hi gojji? "O," hoide, "Maharaj, no hocchodi." Oi ojol murottun hoide pani pole mane janye suru guri speed-e pore, mo monanot hoide sannye speed oi jeyede. Ekkore mane 1 second-o hoi sot polla mane tung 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 gore hobor no pangor. Hotte de? Te arekko hoide, "Tui te tor hoide tor hi, dekko jo tor hi oye hoide?" "O," hoide, "Maharaj, no hocchodi." Tare dekkong hoide hangara sok, janye hoide baredi nigile, mo sok kore se nokkore baredi nigile para oyon de hotte. Te arekko te bidire lo, "Te tor hoide hi hotta? Tui tara polin dekko jo tor monanot hi ecche?" "O," hoide, "Maharaj, no hocchodi." Jemen hoide sotto madat ba mondiro madat hoide flag tangei donde, flago madat janye sudu lulu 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 gore, mo poranano janye hoide, ojire no jeyegoi. Hoide mui tomare ekkan hoda hong de, mui jokke hoide dekkong tare, jokke mo poranan nigili jebo para hoide, murim para pangotte tara no pele male. Mui monanot de te kuno, tara judi no pangai mui murim ni. "O, a Maharaj, tui hitte motte, obo tui raga sale mile." Tara gelak hoide. Ei sottun durine sei Rohini, se debo konyabo ai, Deboraj Indror ekkore priyo mok oi jeyegoi. Jettoman besi thado satte, judi hoide oi, "Maharaj, je hara hoi oi," ei sotte jodogoi. Sorgot olode duk nanga jinis nei do. Hono icche sidi janda nei, ba nahi hoide sugor hoda tara. Haron sidu duk nei de. Buddho dhormo bujje olode dukkogan ekke sa pore, dukko sotto upolobdhi gora pore. Bhabana otte senotte se dukke. Dukko sotto, dukkor haron sotto, dukko nirod sotto, te na dukko nirodor podo sotto. Buddho dhormo olode senotte sar arjo sotto. Senot la Buddho hoi upodesh karone, "Satu sassa binimutto dhammanamang natthi." Sar arjo sottor baredi dhormor les matro nai. To tahole sannye joronor jodi oide oi, jodi Buddho dhormor jodi acharito jodi ore malen, polim hobor paborot olode dukko. Buddho gone, mane Buddho gone manujor sason, manujor ayuskal homi jade somoy ekta hitte jonmande. Karon sokke onityota jinissan upolobdhi hoide manujor. Jemen, lokkho lokkho koti koti bochchor thai, osongkho osongkho manujor ayu thai. O, sei somoyot Buddho gone utponno no on. Hittei? Karon onitto jinissan sokkene bujibar hono ari no thai. Onitto jinissan bujibar ari no thai. Je hono jinis, jeni utponno obo, sini ekdin biloy oi. Ei jinissan sogodi dege. Hintu emen ikko somoy thai de, je somoyot sini lamba, iyet lamba thai. Ikko manujor mane se je iyegan bure na jagoi capacity, gyan buddhi. Te senotte jokke manujor ayu homondi sola dobo, barondi solat Buddho utponno no on, homondi solat te Buddho utponno onde. Se jinissan manje sohoje bujon, tarayo sohoje bujon. Emen sohoje bujonne somoyot Buddho gon utponno on. Emen sohoje Buddho dhormoganore tara bekke goron. Emen sohoje manuchunore tara bujei don doi. Se jagat ami aro hedi Buddho dhormo kothin. O, emen sohoje bujei di jegoi, emen sohoj guri di jegoi dhormoganore, sajei sujei tebilot. Na, ami no hebong, amattun hebar mone no oi. Nirban amattun no lagede. Nirban amattun dap nei di. Songsarot jonmo loye tengagun pele obo do, songsarot hissu no lagebo ar mor. O, songsarot mui jonmo loyong jokhon ikkunu hi hoide dol ikko mok peyong, de hi hoide gom ekkan income peyong, bas hissu no lagebo ar nisidi. Hintu asole sanjori hi nisidi oi pare? Jodokkon song sini no pai, sodokkon song sini kamona obo tade, hintu sini jodi pele sokke aro judo tension e dore. De, jarattun ecche hi hoide tenga nei, jarattun sagori bagori nei, ta mone hottone, ah, ekko dol mok ekko pele obo. Ah, ekkan gom sagori pele ekkan obo. Ah, gom ekkan hami ekkan pele obo. Ah, edukkun tenga pele obo. Ah, edukke ekkan gor pele obo. Jedokkon song no pai. Hintu pele, sen jodi pai diye sot tar mono asa purebo de, no purebo. Onek jone honde sumi sumi mane se, ah, edokka jodi ekkan ole ekkan mon purelun. Mileune tumi holo otte sunyo goi je, ah, o sonagan, sigolan loi pele aro mon purebo de. Sunyo, na tuiyo hoi hoi. Gan sigol, uokke dolle, mui e sen judi loi palle aro mono aja purebo de. Hintu asole se sigolan loi nole ta mono aja purebo de, no purebo. De, aro settun bej judi dol judi de, arekkan lobar mone hobo. Sen hittey oi tomare hong, main jinissan olode, amar ei monan olode sora nalo dok. Monanor bidiredi trishnagan olode sora nalo dok. No pure nitto jai, nitto jai, nitto jai. Jodokkon song ei soragan no sugai, sodokkon song nala adibo. Tumi no dego ye bor bor sora suge jaide. O, pani nei tadi no nei. Ei ontoranottun trishnaganore sanye guri suge ide puribo. Sanye guri suge obode hingiri nei. Hingiri sugebo? Judi pani udona, tolottun udona judi bondo ole, sokke sugebo de. O, tolottun pani udonagan hokke bondo obo? Tolottun panigan udonagan bondo obo de. Judi tui judi hi hoide ek uguredi judi goda doj, goda dinedi ek judi pire doj, nonei? Ei, thik sanye doro node. Amar ei ontor monanot trishna ejede olode hundittun ejede? Sokku, korno, nasika, jibba, kaya ebong mon. Ei sobo indriyo di olode ei jinissani eje, ei trishnagan eje. Trishnagan thele asoktiyan thebo. Asoktiyan judi thele mane ragkan thebo, pijuman thebo. Ragkan thele sot manjore pijum guribe goi. Te sot tui aro barabar dugot puribar lai ekkan hetu banebe goi sokke toi. Ragor harone ham gojjoj. Sot aro ekkan hormokol sristi guribe goi. Haje senotte olode main goragan olode ei asoktigeni. Main goragan olode ei trishnagan dugor mul haronan. Te se jinissanore olode sono lai, ui goda de dokke, hi? Goda dinedi, goda judi docche oi gai gai sugoi din oni, ei goda dena olode mane, ei se sokku, korno, nasika, jibba, kaya ebong monanore dristi dena, sriti orana. Iben senotte pottan. Sogedi jen degoj, sen judi sriti judi goroj. Hanodi sunotte sen judi sriti judi goroj. Nagodi baj pele sen judi sriti judi goroj. Oni, heigana ja kichu suk, dukko ja kichu ebo, ini judi sriti judi goroj. Monor gosorita ja kichu ebo, ini judi sriti judi goroj se oi. Tahole, sei sriti goranar phole, degabodi sokkur harone lub uttonno no obo. Sogedi lub uttonno no obo. Soge hanedi lub uttonno no obo. Nagodi lub uttonno no obo. Jilodi lub uttonno no obo. Heyedi lub uttonno no obo. Monedi lub uttonno no obo. Judi ejana judi bondo oide oi, jini age sini aste guri suge jade tar baddo. Bhabana asana olode, bhabana gotte, bhabana gorede olode muloto sette. Obbes obatte. Nabile ecche bhabana gora, ecche hi hoide nirban obe. Honodin no sen hene obo ai. Ikkunu mane hi hoide adha ghonta bhabana gurinei, 5-10 minute bhabana gurinei, margo phol pebe, srotaponno obe, hene obo, no obo do. Hintu monan ekkan obbes obo. Monan ekkan obbes obo, ek, dui olode aro hi hor bai? Tor monanot nirbanor bijibo sara jebo de. Ekdin gejebo ei nirbanor bijibo. Jidu jede satto. Haje ami do hobor no pei ikkunu, ikku manuje ekkan ekka gyan age, ekka ekka hoda batta sunine sini mane dhormogan iye asoron guri. Ho? Emen jonmo judi loi diye, emen jingani judi jonmo judi loi diye, jot mane hissu nei. Buddho dhormo nang soccha nei. Senokko dhormo iye mane hulot judi jonmo loi diye. Sokke do Buddho hoda no sunibong, ei nirbana hoda huttun sunibong goi. Bhabana hoda huttun sunibong goi. Hono ari no tebo do. Hintu judi tui judi dole guri judi bhabana judi goroj, bhabana judi goroj, sokke bhabana bijibo, nirbanar bijibo tor sittobot judi sara jai, he, sittobot judi nirbanar bijibo judi sara jai, gejebo. Jidu uttode sa tui jeben jara bidire tumi iye de am gaj, hattol gaj, iye bot gaj no dego ye. Huttun udon sigun jara bidire. Honna lagi gode sidu, hono jone no lagan, biji hocche nodi. O, biji phole udo puribo. E thik senokke dhoronor. Ei thik senokke dhoronor. Sittobo jidi nirbanor biji jidi thadi o, jidu jede sat. Jidu je hulo jonmo de sat. Je hiyode tui nirbanan pottanot phiri ebe goi. Jemen, mui hongotte hidi gelle bala Hyderabad jeyonge sigun gecche hajakkere hottor Hindu. Brahmon Hindu de. Hi? Te iyot dagi dugoi, more dagi dugoi, babana no sigilo mottun te. Ei aro ecche holo ecche de, December-ot bile je, aro bile jedung. Ecche ekko, mane ekko aro judo manya holo ecche de. December-ot bile jedung, sidu tarare babana sige didungoi, tara Buddho dhormo lobak hoyekjone. Ecche hotte bhante hoide 100 jono ugure peyong hor manuj. 100 jono ugure peyong bhante hoide idu ei peba. Se hoda hotte hoide to Surjo mondiroloi ekkana ej. December-ot bile tara iyot iyo Buddho dhormo lobak hotte. Te sen hitte oye mui sini urong olode muloto tara agediyo Buddho dhormo asoron gocchon de. Tara Buddho dhormo asoron gocchon, bhabana hormo gocchon. Bhabana gocchon henela, bhabana bijibo tara bidire age henela, ikkunu tarattun bhabana guribar mone hotte. Judi bhabana judi no gottak agedi, aro bhabana guri onde judi pijum gottak, se jai tai judi hodak, oi magana mana holak huni jini. Jemon hoi ekko manuj jon agon do, sagor agon do ei pittimit manuj jon. Buddho dhormo hoi jone ba bichej gotton, hoi jone ba asoron gotton. Are Changma one Buddho dhormo bongso jonme jonme pujjono Buddho dhormo asoron guribar mone no hor. Onyo hulo jonme ne hene Buddho dhormo asoron guribar mone hodo. Tara muloto olode ama dhormogan hubon gom pan hor bo. Ami jen gom no pei, tara sen gom pan de. Dei? Ami Changma one hubon gom no pei hor bo, Buddho dhormoganot. Ami Changma one Buddho dhormoganot gom no pei de olode ei porambola mari no pare, sur guri no pare, sanda no guri no pare, mije hoda hoi no pare, matolo dore jini hei no pare, iyen ole no pare, ubon ole no pare, ene hicchu no pare, dharmik hoi no pare de. Iben ole no pare, ubon ole no pare, hodok hi no pare. Ei senotte tara Buddho dhormo pali no paron de, Changma une. Hintu tara gom padon olode se jinissanitte, tara hodok sadon olode ikko manuj, manujor ikko prokkito rule and regulation thai di, niti bo thai di. Hindu dhormot bile se sikkegani nei di. Guri no pare, ubon guri no paribo, sedokke nei di. Kristan dhormodo nahi se jinissan nei. Musulman dhormodo nahi se jinissan nei. Bana Buddho dhormod agede. Ei senotte Buddho dhormogan gom padonne. More se manuccho te bidire de hoide bhante. Hoide emba he oye gi mor. Sagor hoide onnanno dhormo age. Mui nije Hindu dhormo, Hindu dhormo boyo onek kisu madi. Ta poreyo mor hitte Buddho dhormo lobar mone hore nei, hitte Buddhist obar mone hore. Mui hono agediyo Buddho dhormo palon gocchong nahi hijeni, o bhante hoide. Mui honge hintu dhormo niyom olode thik sengiri hoi. Dhormo niyome thik sanye gurinei hoi. Judi age jonomot judi tui judi bhabana judi goroj, ei jonomot tottun bhabana gurir mone hobo. Bhabana karire judi sahajjo judi goroj, sokke tottun ei jonomot bhabana gurir mone hobo. Ei senotte muloto olode noi, haje orohot o pari ba no pari. Margo phol pei ba no pei, hintu nirbanar bijibo bidiredi sara jedok. Sette bhabana gore de. Aje 5-10 minute bhabana hi aro. Hono osubide nei, no ni? Obo, sale seno kala banan, itro.